السلام علیکم دوستو، تھل جیپ ریلی دی 10ویں جیڑھی اڄ ایونٹ تھیندا پیا ہے، اوندے وچ ساݙی ملاقات تھئی ہے ݙو لیہ دے مین بندیاں نال۔ ہک لیہ دا، ہک ساݙا مزمان ہے سئیں۔ لیہ دا سئیں زاہد واندر، جیڑھا کہ کہیں تعارف دا محتاج کوئی نہیں، تے سئیں محسن رضا سئیں جھنگ توں، ہاں، روہی ٹی وی دے نمائندے ہن، انہاں نال تھئی ہے ملاقات۔ کیویں لڳا ساݙا علاقہ سئیں؟ بہت اچھا علاقہ لگا بھائی جان آپ کا۔ اچھا۔ بڑا ایک خوشگوار ماحول ہے، یہاں شہر آباد کر دیا گیا ہے۔ ہائے ہائے ہائے۔ جنگل میں منگل کا ماحول ہے، اچھا۔ لوگ خوش ہیں۔ دوسرا، موسم بہت ساتھ دے رہا ہے۔ ہائے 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 ہائے۔ ہفتہ پہلے سموگ کی پوزیشن تھی، ہاں جی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم کیا، یہی دھوپ جو ہمیں 2 ہفتہ پہلے چبھ رہی تھی جسم کو، آج بڑی اچھی، بالکل، محسوس ہو رہی ہے۔ اڄ ٹکور ݙیندی، بڑا اچھا ماحول، اڄ ٹکور ݙیندی۔ ماحول بنا ہوا ہے۔ دیکھیے، ہم مگسی صاحب کے ڈیرے پہ کھڑے ہیں، لوگ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، صحیح۔ خوش ہیں، میلے کو انجوائے کر رہے ہیں۔ صحیح۔ اور یہ لیہ میں اس طرح کے ایک دو ایونٹ اور ہونے چاہئیں، سال میں سے ایک ہی ایونٹ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دو سے تین ایونٹ ہونے چاہئیں۔ بالکل۔ یہ لیہ شہر کے قریب کہیں ایونٹ ہو اس طرح کا، ہاں جی۔ یہ کافی دور آ جاتے ہیں، لیکن، صحیح، یہ بھی بہت بڑا اچھا پروگرام ہے۔ یہ ڈی سی لیہ سے، ضلع انتظامیہ سے مطالبہ ہے، گزارش ہے کہ لیہ شہر کے قریب بھی، بالکل، ایسا کوئی ایونٹ ہو، بالکل، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ شامل ہو سکیں۔ زاہد واندر، توں کیا آکھسیں؟ ڳالھ ذرا کجھ کرے زاہد، ہاں جی۔ ہک ڳالھ پکی کر ݙے نا۔ سر، یقیناً ماشاءاللہ بڑا مزہ آندا پیا، اور جیویں عارف ملغانی صاحب آہدن نا، چس آ ڳئی سر۔ ہائے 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 ہائے۔ تے 10ویں جیپ ریلی ہے، پہلی جیپ ریلی 2016 دی وی یاد ہے جݙݨ آیا سے، اور اڄ وی یقیناً 2025 دی یاد ہے۔ تے عباس صاحب، ہر دفعہ آݨ کے نا نواں دل خوش تھیندا ہے، نویں چس آندی ہے۔ بندہ ہک واری جوان تھی ویندے۔ نویں چس آندی ہے، اور اتھاں دوست احباب، تہاݙے جیہے دوست آندن، انہاں نال مل کے ولا مزید گپ شپ لاݨ مزہ آندا ہے۔ اچھا، تاں سب توں وݙی اہم چیز ہے نا، جیڑھا نواں ٹٻیاں دے وچ نواں شہر لڳدا ہے، ہائے، ہائے، ہائے۔ نویں کیمپ لڳے پئے ہوندن، اوویں دھوڑ دھاڑے ہوندن اتھاں۔ بالکل، بالکل۔ ولا گپ شپ، ایندی بڑی چس ہے پئی نا۔ اور یقیناً سارے دوست آندے پئے ہن، چس چیندے پئے ہن، عباس سواگ صاحب چس چیندے سے، انہاں دوستاں چس چیندے پئے ہن۔ صحیح، صحیح۔ کوریج دے نال نال لیکن اصل مزہ اے ہوندا ہے کہ گپ شپ تھیندی ہے دوستاں نال، اور کھاوݨ پیوݨ دا ہک آپݨا نظام ہے۔ ہائے، ہائے۔ میوزیکل نائٹ ہے پئی۔ صحیح، اور، صحیح۔ یقیناً 10 سال تھی ڳئے، بڑا ٹائم تھی ڳیا، لیکن ٹائم دے وچ وی بڑی ڈیویلپمنٹ تھی ڳئی ہے۔ ہݨ تاں آ کے بݨے میلہ، بڑا یار، میلہ بݨ ڳیا۔ ہݨ تاں میلہ آ کے بݨے۔ تے ایہ میلے دا سٹارٹ جیڑھا ہے نا سئیں، او سردار قیصر عباس مگسی، مگسی صاحب۔ اے طرہ انہاں کوں ویندے۔ کریڈٹ سارا انہاں کوں ویندا، چونکہ تے انہاں سٹارٹ انہاں کیتا ہے۔ ہݨ تاں ماشاءاللہ وا جیڑھی حکومت وی آئی ہے، انہاں نے میلہ، اچھا، انہاں دے تعلقات چونکہ ہن پئے سارے ریسر دے نال، جی، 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 نادر مگسی ہوراں نال، بالکل، خالد خان ہوراں نال، تاں آٹومیٹکلی انہاں دا فائدہ تھئے اور ریلی شروع تھی ڳئی ہے۔ جیویں محسن صاحب آہدے پئے ہن، لیے دے وچ وی جشن بہاراں دا ہک بڑا ایونٹ تھیندا ہے۔ جی۔ اوندے نال ڈپٹی کمشنر موجودہ جیڑھے ہن پئے، امیرا بیدار صاحبہ، انہاں آݨ کے اتھاں ہک پنک گالا شروع کیتا، صرف خواتین واسطے ہوندے سئیں۔ بالکل، بالکل، بالکل۔ اوندی ہک اپݨا مزاج بڑے چس ہی ہوندا ہے، نشے سے۔ تے انشاءاللہ جوں جوں ٹائم گزردا ویندا ہے، چیزاں ٻہوں بہتر تھیندیاں ویندن۔ اللہ تعالیٰ مزید آسانیاں فرماوے، اللہ تعالیٰ مزید ساریاں خوشیاں عطا فرماوے۔ آمین۔ اے چیزاں، آمین، چلدا رہے سئیں۔ انشاءاللہ۔ شکریہ سئیں، ٻہوں مہربانی زاہد واندر سئیں۔